ए, तान इंके वोंतिडते वोंतिटु, ते नमोड मोदले वेहतम तान। अदु दुबां करसे, बाई, रेस्केड बोस्केड आसी मनांता, दुबां करसोल मंजे वेलेन खराब आसी मनांता। ते अदेन साटिने तानु वेले डगुर पतपारी किया लागांत मिरट। तान मोमट मीकुन वेर्तलिरुन पूस कीवल उंदी। जमी तोकोर वेल्किना गुड्डलु माव पेडी गुदमासूर पटेड़ाते, वाड़ा हूड़ाते, वायवड्रोपो, नवरा देवल बतल इंतोर इत्तेके, मामर रोत लक्ष्मी बगा येवता बये, मामर रोत लक्ष्मी बगा येवता बये, इंजर पूस कीनेके, मावा पेडी गुदमासूर पटेड़ाते, वाड़ा हूड़ाते वानेके, हाँ, निमेट बताल सार की। 12 वेसुड़ी ना कोंदा, तस्कना, मूंद केरेल ना बोडू, डुकरी किया। इंदाका माव, जमी तोकोर वेल्किना गुड्डा पेडी, हाँ। मामरा वाड़ाते वासेर मंता, आड़सेरे, कोरिसेरे, हाँ। बेंगसेरे, हाँ, गुदमासूर पटेड़ता, बीड़सेरे वांता, निलसेरे वांता। निलवासूर पटेड़ा अंता, बताल बा अंता, अंता मुने। इंके बापू, हाँ। माकुनु नी नहीना गुड्डा, नी गांव गड़ा ता मतुरूर माकुन चिन्न पेद्दतुनु, वायन इंजरे, केइवल कीती, वायवल आतनु मटु। ते बारी बता सिरी माकुन केयुस्ती। इंजरे नीकुन इनके सदा मुक्की जनमुन मुने पूस कीवल आसेर मंता। हाँ। बेहाना इंजरे इंतनु। राम, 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 राम। मीकुन नाटनूर वेडिलकुन केयुसवाल बतल इंजेते, मावो नाटनूर वेडिल अटुम कुटुम सेड़ सगा बाईक दादल सेलाड़ मियाड़ समदिरुन केयुसवाल बतल इत्तेके, महगा वेर्तलिर वाते। वेर्तलिर वातेके सरी सोनवलिर वेर्तलिर आंदिरो, ते एदित दिवस मंता दड़मी सूड़सी वातुरुर वेर्तलिर आंदिरो, कि निद्रकीसी सोनवलिर वेर्तलिर आंदिर कि, एर वटकसी वातुरुर वेर्तलिर आंदिरु, वेर्तलिर वातेर, वातेर तेंगे ऊरकु जोड़ा तालिने एर तेंड़तम, जोड़ा गंगकने एर तेंड़तम, कोड़ा कुतुल वाड़तम, तालिने एर सीतम, ते ऊर वेर्तलिरकुन नमट पूस कीतम। वेर्तलिरु बगटु रांदी। पोरोल वेहटस्के कुतुडगा काल वाटट इत्तेके ऊर वेर्तलिर पोरोल वेहचिलुर। वेहवकने आतेके अरे ईन मते जम्मायो, इंग नाटे गिरे चुड्डुको डगुको वेडिल्क मंतेरु। ऊरकुन केइसी, मोका पूस कीते वेहमड़ मंदरिंजे मीकुन वेडिल्कुन केइस्तम। अदिन लासिन ऊरकुन चाय सीतेगी, चाय गिर उंटेरे, जेवुन सीते, जेवुन गिरे तिंतेरे, पोरोल वेहुर, पाड़ी वेहुर। ऊरकुन सुटकीसी, माकुन बेकेन सोंदा वायो, ऊरकुन काम धंधा वेहा वायो। अदेन साटिन नाटे गिरे चुड्डुक डगुक वेडिल्क मंतेते, ऊर मोका पूस कीते वेहमड़ मंदरिंजे मीकुन केइस्तम। वेर्तलिरकुन पूस कीयम। सरे। वेर्तलिर बूर मंजेंगे माकुन तम गरतो याद मंजे इबिर निलट। मीमे टीवी निलट। हाँ। सीवी रोवरो, सारवी रोवरो, निलट। राम, राम। वेर्तलिर ये। नमिंद काम काम है। मिमेटु वेर्तलिर मंजे, एद्दिता एलाते वातिटु, एद्दी सूड़सी वातिटु, दड़मी सूड़सी वातिटु, आनी वातिटु मीवा बचुरु इचुरु, पूसरु ततगिराता, कालकुन एर येतवाल एलात रोपो, पूस कीवलिक नगा, बतल इंजरीते मीवा, पोरोल पाड़ी इनवालु, आनी मीवा नार वतून इनवाल, बगटु रांतीट, बारी वातिटु, नरुम सी सोनवलिर की, एद्दी आरिकी सी सोनवलिर की, सिलेते, बद विचार इनवाल, अद माक वेहतेके, मोमट इद नाटनूरु वेडिल गिरे, जरा सोंचकी कोम इंजर, मीकुन पूसकी से मंतोम, बारी बैलंडली रातिट बरे, वेलेन को बेलंडली। रोतुर बेकेन मेदला वायवा के आसी मंता जर, इनके पीरियदी वेहता साटी पूसकी से मंतोम वेहट। राम राम। राम राम। राम राम। उद्वाले, उद्वाले। आवा नगुर मंजे गुदगुद सोत्ता गुदमसूर पटेड़ा, वनवन सोत्ता वनसूर पटेड़ा, उच्ची सूड़तिके उद्वसूर पटेड़ा, निल सूड़तिके निलवसूर पटेड़ा, मल सूड़तिके मलवसूर पटेड़ा, छदाक निलता शिवनूर पटेड़ा, असिलाक तेलंगाड़, तोइंदल माड़को, सोनकूर दीप, मलमेट्टा, पुलिमेट्टा, अडंबुट, कसुंबुट, उच्चकुमरल, मलढुमरल, आलकोंडा, भालकोंडा, मलकोंडा, नाइंगालकोंडा, पिसुरगुंडीकोंडा, गुदमुसुर पटेड़तुर नगुडुर मोमोट आंदुम। मोमोट मंजे जमी तोकोर वेल्किना गुडगा अक्कुर मामरगा वातोम। ऊरा नगुक मंजे चरुम चिरुम चमक चिमक मिनक पाता पुलिकाहचर। जिनकी नगुर, मिनकी नगुर, जगनापुर जोड़ा वेल्किना, वडूली कुपर वेल्की, अहा वेल्की, महा वेल्की, होइराल वेल्की, चाचनार वेल्की। नालुंग कोनकुंग, नालुंग वेल्किंग, नडुम दीरते जोड़ा वेल्किना, वडूली कुपर वेल्की, चाचनार, वागनार, सैगदाल, सैचिपोटाल। तीन से साठ सत्तर केड़ेना पुलिकाहचर एड़स्ता, खतुर मुया जमी तोकोर वेल्की नगुर। अद नगुर रोपो मुया कोइंदा ओदल भाबो, धनमुन मुया मोती भये, ताना कोरक पूछते, अहा ओदल, महा ओदल, अफाई ओदल, घुपाई ओदल, सिपाई ओदल, कड़साई ओदल। तमुन सारवीर कोइंदा ओदलीर। गा मोमोटु मावर अक्कुर मामरगा वातोम। सरे वातिट मंजे अक्कुर मामरगा ते वायवाल आता। निल सूड़ते निलवासूर पटेड़ा, उद सूड़ते उदवासूर पटेड़ात रोपो। मीन सेरे वातिट, कोरी सेरे वातिट। मती इगे वायवाल रोपो इनके बतलिते मोमोट गिरे जरा मीवा वेहवाट रोपो मोमोट गिर दब्बातोम बतात सीरी वातिट इनवालु अद वाता सीरीतुन वेहतेके मोमोट जाने मानतोम सिलेते वातोम इंजरीतिटे। मेड सेरे वातिट, कोरी सेरे वातिट, वातिटे। मती बतल असला इना इनवाल वेहाटु। मोड़ वायवाल कम मंजे मा अक्कुर मामरगा तोले सीता विज्जा मंतंजी। अद विज्जातुन मलुसी ओसी मा नगुडा पैदास किचम निरवाता। अरे, विज्जा तोले तो बराबरी मंदारे मती जरा इदु कटुता दिनम नेन एक जादु विज्जात के वातोम इंतीट मंजे मोमोट गी जरा परेशान है बा। कटुता ते दिनम। यान कालम जोरते सिले की। आनकीने वीर बद रकम नूर मंदार इनवाल मत्ता ते विज्जा चाटिन बेहते सारे। वाती ता चोचोकोटना यान दू। ते मंजे मीवा गुदमासुर पटेड़ा त्रोपो, यादभार त्रोपो, अगा तमुन नालवीर गुरुर इनवलीर मतेर डूनमुन गुरुरु, तिन्नेने तिंडी सिल्ले, पोन्नेन पांगुल सिल्ले, आतुरु गुरुर मतेर ते, उरा बताल उरा वचना केंची मीवा मुन्ने काल वाटती पिनवडुन अदु याना। बुहुर्जर वर्णवती नगुर मता, अद नगुर रोपो तमोन सीवीर पंडोक मतेर, उरा पंडो पालम न पूजा आता, अस्के उर आत्मा शांति आतेर, खूब आनंद आतेर, अस्के लका गुड़ी ता, महकसेवाड़ा लका गुड़ी मता, अद गुड़ी त्रोपो तमोन नालुर गुरुर मतेर, उर गुरुर मंजे, तिनकु मिते तिंडी सिल्ले, पोंडकु मिते पांगुल सिल्ले, आतुर गुरुर सरी पीसी वासेर मन्ने के, शिव संद्रनगा आक्सी, नालुंग कोंग ते सुरतेर, नालुंग कोंग ते कुलाई दिसना, अस्के, बइया इत्तकी, बाला बेटा, शुक मंता, चितूर सावली सुगी मंता अस्के, मिरट नालुंग कदबा, मुन्ने सोंटी जन्मा का आशीर्वाद सी सार कीता। मला, इंके उंदी जोक मला एरी येतना। राम, राम। बाइक में, राम, राम। उधर, उधर। हेगे गिरे मला जमी तोकोर वेलकी नगोर जोड़ा वेलकी ना नगोर रोपो इगे गिरे तमुन नालवीर गुरुर मतेर ऊरा वचन इनवाल, बतल इनवाल मीकु, सोंटी तेर की, बानी तेर इनवाल अदगी वेटिंग है। अदेन वेस्तपे। ये जमी तोकोर नगुर की आबादी मंता की, सिलेते सुखी मंता की, बहन मंता इनवाल, उर वेची मंता निरकी। कालम देश एम नगीर। तोले तुरी तकी पिटे पुराण पुंते रिंजी कुनी तकी। इंजरिते मीको इनके याद भारत रोपा अन दिस्ता बा। वाड़ा ते नेंगने के मनांता की बते गाटो की ये रद डैरेक्ट हुई, मिमेटु, निपिनाय मत। इले मामा, अदु मावर यहाँ वेतले चोकोट दिस्ते अंतर। अद्दे, अद्दे वे पूस कीवाल बारी ते, इदु चोकोट ना की। ना, मावर मत इन्हें पजा मुन्ने वाता। कारण ने मैं ये, तमुन सीवीर रावुड़कु, अहा रावुड़, महा रावुड़, दोंदे रावुड़, जुगादि रावुड़ इंजेर वीरु, तमुन सीवीर रावुड़ नल बदरो तुर आंदीटु, अनि इगे जमी तोकोर तगा, अहा ओजाल, महा ओजाल इनवलीर वीरु, तमुन सारवीर ओजालीर रोपो, बदरो तुर ओजालगा वातीटु। ममटु गुदमसूर पटेड़ा नगोडल पेरसो रोतोर अहा रावुड़ तलवात पुरांदीटु। वातो मंदम इग्गे मोर अकुर मामरगा जमी तोकोर वेलकी नगोड रोपो पेरसो रोतोर अहा ओजनगा वातोम। वातीटु सारे। वात किंग बता दीनु। अरे, बेन मला काटू तो बेन मा बुजरा बेटा। ए, राजा लगी। हाँ। अरे, मला बेन आले। हाँ। बेन मन मा हाँ, पेरसा कोंदा मुन्ने रोम सेर माता कोंदा। माकु कालम चोकोट सिलवा सोंजी। तमोइन तेरु। तुंगने, तुंगने बाई चूसिन जागा तगा इचूरे वाट वाला आता ते। यादु मिमेट विद बतालते सीतोम मिन जेरिन सीवडुन। पैदास कियवाल की बाई कटिन ते कीसी मंतोम। सिले। अदु बाई चूसिने वज्जे आसी मंता, देन की बतलो कियवाल आता ये। इस आमदो उंदी जागा मंता कुप्पा ये। अवे कुन चाचोला कुप्पा तुन तोहते, मीक बद वोड़कीता बद, इते तान वेहाना। इंतो में मिसड़ी मंता बूस बोंड समदोई। सर्वा मग्गने। मीवा, तोले सीता दे विज्जा, इचोरी डुंकता पोताम की, बाई कटिन ता दिवस ने रुसनेन। गेलेन भी कटाता। वजह में चाहिए, कड़बगी पे ही था। इंके साइसो ही कीसी मंता बती, समद अगन मंता। ते आरगड़ी मुर। हाँ, आरगड़ी मंता, पच्चा गनरी मंता, पाला गनरी मंता, समदी मंता। ते उंदी जागा मंता, साइसो ही कीतम बती उंदी जागा मंता, अगन विजा दानंग अगन मंता, रासी दानंग अगन मंता, काजुड़ी अगन मंता, मातेरंग अगन मंता, कड़क अगन मंता, बूस बोंड अगन मंता, मीक कहची सीकोम बदेन। इंगे माकु सीवल विजा मंजे, बूस बोंडे, अद पाला गरे इनवाल विजा तुने, अमुन पे वयन लासी वात। हाँ। अदांते पेरसा पोड़ गता डुले तगन मंता। बाई बूस की तान मंता। बाई बूस, मायनन बाई पोताम गिर की ऐसी। ओ। पोताम किंतोम मामा बान। पेरसा पोड़गता ने? हे, पेरसा पोड़गता ले। आप देते कुल। बूस बोंडे पोताम किंतोम। बाई कुन पोस बारे बान। काकोक बाई, वीर बाई लाका टाका तुरांदुम, नम तोले तुरांदुम। अक्कुर मामली रांदुम इंतेर। मिग्गी ओड़की तुरे की वीर ताद, तोले तुर, सीता येत्तादु, मावुरे आंदीर, मावुरे तादलीर, मावुरे इनवाल मनांता की, आस्के मोमोड़ गी भाई बरे, अगा जोका कीसी मते, मोमोड़ गी जोका कीतम इंते, बगा के मते। मी केटा वरोपा मंदांता, बुड्डी नगाई होई, डुले नगाई बगाई। वेट। वेट, मंता की बुड्डाल जोना बरे। ये तो किसी बात है, पर बस के तुलसी ते बरे। पड़ाना बुड्डाल जोना इंते। मिहेंदाल गिरे। सोबत वचन इनवाल केंजान साटी वेडिल किगे पूस कींते। यो। अद मंता है कि काकवा, रुक्मल। सीकटो। हाँ। सुकुवाचन चोकोटना सीती। सीकट इंजरिन तेरी। बाइक नाल ते आन ममता। इंके आता, इंगे मावा रोता बाई गिरे, नाटना बाई गिरे, इंगे वेरतलीर कुन गिरे, माने माता, इंगे इचे जेलते वोड़की मचिलु बत इनके वोड़की वाते माने माता। करले मावुरे आंदिर इत्ता, इत्ता तेंदलु, इंगे सीको मेंजरे इत्ता अंते। अदेन लासिनी पेरसा पोड़गता मंता। मम्मटी अकुर मामर दयावासी, हाँ। मम्मट चुडुर पोड़गतेन वोको मेंतम। हाँ। चुडुर पोड़गतेन वोको चुडुर पोड़गतेन इंतम। हाँ। चुडुर पोड़गतेन वो वाले किंतिटे। ओ। इंगे आन मते काना इंगे बारिते, इंगे चुडुर पोड़ गया ते, चुडुर पोड़ गया इंगे बदेन ते, वातरोर वेरतान रिकाम ते सार किया वाय। ओ। दुरास कीवाल। हाँ। मेवा मनांता। बूसे मनांता, बूसे मंता। ते कोड़ते उंदी जनी मंता। बीड़ते उंदी जनी मंता। ओसिडे उंदी जनी मंता। रचते उंदी मंता। दुबांकर से। नालुं जनी कुन रपो बदेन वो अंतित निमे। वोयोर मंजे। हाँ। बहरी रचते मनवाल दुबांकर सोड़ने। हाँ। वोको मिंतोम। हाँ, दुबांकर सोड़ने। दुबांकर सोड़ने। ताना पोरोल गी वेहाट मंजे, ममोट गी केंज को। केंज को, पोरोल। ताना पोरोल पद्मावती इंतेर। हाँ, पद्मावती। हाँ। ते तान इंके वोन तिरते वोन तिटो, नमोट मोदले वेहतम तान। अदु दुबांकर से, बाई, रेस्केड बोस्केड आसी मनांता, दुबांकर सोल मंजे वेलेन खराब आसी मनांता। ते अदेन साटिने तानु वेले डगुर पतपारी किया लागांता मिरट। तान बुद्धि गुण करुसना, तान काम धंधा करुसना, तान रीति विचार करुसना, बारीते ताने वोको मिंतिटस्के मीवा गुदमासुर पटेड़ा त्रोपो वाड़ा हुड़ाते यादी मनता, गादी मनता, कचूरी दरबार मनता, महकसाई कोड़ा, रूपसाई बीड़ा, सोनसाई सपरी, ते तान वोको मिंतिटस्के तान इचोर डगुर महालतक रानी कीको मिंजेर इंतिटस्के तान इचोर डगुर पतपारी किया लागांता, तान मंजे सूड़ा की वेले दुरास किया लागांता, तान मंजे येनी मूला दिकड़ा तरना, नोवारी पोलका तरना, तानु तल्ला ऊड़मड़ मंजे वरचे तोकोर बांगी तान तल्ला ऊड़ना, तान बोड़ुम केरेल कुप्पर जूड़ा वाटना, अनि नेलेंज पोड़दु केरुसी तलदगा तान सपूर सेला मुच्ची टेप्सी मींद कड़देन पेसिसी सेलाड़सीयूं मुरेड़ी नगा आरती बलादुर तान इच्चों वेले काम दंदा करुसा परक्कीट की मिराटू। अस्के मीवा 52 लाख बराड़ा पटेड़ात रोपो रानी। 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 जगुन दिसवाल नागो लाख नहार ससो। हाँ। काल नगा चैन किंतुम। हाँ। मंजे, बूड़न मंजे, मल्ला पोर्रो असाल दरवाजा तगान तलप सिलवे होते बान। रोन ते गोड़ाल। गोड़ाल। उंदिरे कथा तेर मती तलप मंदने तमो। अच्छा रे। सिलवे होते बान। मी वाई रोत बेड़ चात गिर मती, वड़कवाल रीति ते वड़क काटो। मनोल। इचु मोसोडुनो, केवदुनो, पियांते बरे की। दोस्ता रोन मन तो मजे टांग दरवाजा सिलवे होते बान। टेप्सी मींद कड़ता दुने, मामूली। मजे चोकट मना। बुल भी काटना की सिले, आन बता, माक वरन वरन अर्थाई। इंगे वेले रेस्कड़े बेस्कड़े इंगे मने, हाँ। इंगे सेमड़े मेमड़े इंगे मने बती, तन ओसी, तन एर मिहवल करुसकोम, हाँ। तन पांगुड़ केरसवाल करुसकोम, हाँ। तन बुद्धिगुण वेहकोम, अच्छा। तन तलुड़वाल वेहकोम, रीति। रीति विचार वेहकोम, काम धंधा वेहकोम। हाँ। इंजिकुने, मोमोट ओको मिंतोम। आई ताता। इंगे मराट इंगे इगटल ईके इंगे ओर मागटल ते ओसी पैदास कीको मित्तेर, पेरस पोटगा ते ते, मला चुडुर पोटगा ईतेर, आ ईतटु। आ ईतटे। इंगे महवा मंता इंजेर, ईतल मंता, ओन तिड़की बान इंजे वेहते, तानल लेकते इचोर, रोपो ममोट तानगी पतपारी किया परांतम इनवल लेकतुन गिर वेहतेरे। वेहतेरे, हाँ। वेहतेरे। पतपारी किया ही लागर। हाँ। सिले। हाँ। ओसी मला येसकेड़े, बेसकेड़े गानेर ते मराट की मला विज्जा मंता इंजे सोनवटनी। हाँ, सोनवाले। आस्के येसकेड़े, बेसकेड़े मंता की बान इंजे। हाँ। अविंग आने की। ताक से वाता, पेद्दाल कनाल। हाँ। अंता। एसी आई लागरे। काको नाचोर ते तान पतपारी किंतिड़की। केंतम, हाँ। ये परांतम। हाँ। नहांदा पाला गाना रे वोंती मत माग मुदुर जन सी लागरा। हाँ। हाँ, मुदुर जन। जरा लाख पेवड़े ना। हाँ। ते या इंगे मंजे मीहगा इनके इंगे ममोट पूस कीता तेंगे अदेंते वोंतो मितिट बत्ते इनके नालुविरा रीति बतल मर्मी मंडप नगा इनके ताकवल कायदता बतल बतल इनवल वेहाट में मेटिंगे। होता नोट निमे वेहा? हाँ, इनके पारी, पारी बाऊ समदी। कीवेलिकु। हाँ। इंगे अउ मा इनोल लेका तंगे इनोल लीगी चौकड़ी मेंड इनोल लीगी सप्पा इंगे मा करान तंगे। हाँ। मोर की मती ऊर गिरे मला। हम पोरोल किन्ना वेकना, बदन जनरली पाते मतलब दान दे। पासुड़ी सेव, साढ़े 12 पारी, काको बोंदरी, आजी बोंदरी, काड़ेर कपड़ी, गमिडा नालुन चौकड़ी, अद लाइन पी एत्ता। गमिडा नालुन चौकड़ी मनांता। हाँ। पासुड़ी सेव, हाँ। पारी दुपट्टी और रेंड केनके तान तो उंदी आते सारा इंजे मिही किसी वाटा बच्चों। हाँ। आजी बोंदरी, काको बोंदरी। हाँ। हाँ, काड़ेर कपड़ी मनांता, साला तो फॉलो, अपना काम तो साढ़े 12 पारी के नाम। हाँ। अव मात्रम कटान, हाँ। मनांता। मनांता। मनांता, मनांता। अच्छा। चंगेंट। हाँ। काम तो बताइंगे, नी पारो कीताल बताई इते। इल्ले इंगे, समदिरक, इंके वड़कवले। अद बताई उंडे अदिकने वड़कवल मत्ते अदिंगे। दोस्तेगी उराई वेड़ची, दोस्वेगी उराई वेड़ची इंतो मोमोट तान, मोमोट इंजे सिलम बत्ती, मा कायदा तान ते मेन पाजले। हाँ। इनके जगुन दिसवाल 9 लाख ना हार। तबे तोरे ताना वा मदांता। हाँ। अदानी वो काल तंगन का मामा। लाख, लाख तंगन लाख आंदो। तंगन आंदो। हाँ। बुद्धि मजाके बताये हाँ। पूरंगा आंदो नालकु नोमोटे नोमोते। हाँ, ना, अच्छा। ये तो नाली दिसा ताना वेस्ट करके मा पाए। हाँ। बुद्धि माजी बताल दोस्तेगा अद मोर ये। हाँ। अदेना तगुल कोसे पीया मती। माक निंगे बान वोंतिट बता जाती, मियो हाँ। कटितन बान वोंतिट। हाँ। बूसे पती तादो। हाँ। बूसे, बूसे पती वेलन जड़ मनांता। हाँ। जोहान ताई में ताता। अदे। आई। माविनके वड़कवली चोरे के। मत बता मनोय, मावो बतोते सिवसान नो कोतलाल वाय मुचुन बान नीता मोड़ी। ओहो, हो। इनके मला, मावा अंदक इंदक वड़क वलिकते आता, समझी आता। इनके मावेंगे तेत्ते कई पीवल ने की मानते था। हेले? अचर की ताता। अचर, अचर। इनके संजी, पेडिन कई लागसी वात पजला। माकनी। इंदकंदा बाइटोक इनवाल। बीड़ी चहा। बीड़ी चहा इनवाल। अदे निंते बाबत बाइटोक सौलाक पानी, पान सुपारी इंतेर, बीड़ी इंतेर, चुट्टा की गिरितेर मती इनकी बीड़ी वाता काबटी, बीड़ी काड़ी। इनवाल इवाल मदांता, इनकी वी लोग तेदना मावोर बोते, बाईकुन वेवाल गिदा। आने की। ए काको बाई, वेरतली वांते मावा बाई इरो पसनी। नौरीन जरा। बतलित्तेके इनके मोमोट मीकुन वेरतलीरोन पूस कीवल उंदी। जमीतोकोर वेलकिना गुडलु मावा पेडी गुदमासूर पटेड़ाते, वाड़ा हूड़ाते, वायवड्रोपो, नौरा देवाल बतल इंतोरित्तेके, मामर रोत लक्ष्मी बगा येवता बये, मामर रोत लक्ष्मी बगा येवता बये, इंजेर पूस कीनेके, मावा पेडी गुदमासूर पटेड़ाते, वाड़ा हूड़ाते, वानेके, हाँ, निमेट बताल सार की। 12 वेसुड़ी ना कोंदा, तस्कना, मूंद केरेल ना बोडुम डुकरी किया। इंदाका मावा, जमीतोकोर वेलकिना गुड्डा पेडी, हाँ। मामरा वाड़ाते, वासेर मंता, आड़सेरे, कोरिसेरे, हाँ। बेंगसेरे, हाँ, गुदमासूर पटेड़ता, बीड़सेरे वांता, निलसेरे वांता। निलवासूर पटेड़ा अंता, बताल वांता, अंदाका मुने। अच्छा रे, पेन दो। वांता, 12 वे कोंदा वांता, मूंद केरल ना बोड़ुम डुकरी की, तेन भी बारी बे, पेन दो। कोंदा की वांता? हाँ, बोड़ुम डुकरी, कोंदा की वांता? सन्ना ईकडे एवा बत्ते ईके बोडरे ये मोड़ी गुना तेके आकेने। मती। आई, इंगे आता इकी। रोपो सोता वेरतली तेदिरी। मोता मे नालवी तेमी मेतु। बरो इवी रेसी लेन किंगे। राम राम। राम राम। राम राम। राम राम, राम राम। बाई, तुम भी राम राम। राम राम बाई।